Bin, Joseph, vos-èstoz non seûlemint on mwaîsse di scole, mins vos-èstoz non seûlemint on scrîjeû, vos-èstoz ossi on prétcheû, hin. Vos-avoz stî quèri dès lîves di prétchadje dins l'Imitâcion di Jésus-Christ, da Bosly. Èt vos nos-aloz lîre, quéquefîye causer di ç' lîve-la. Dj'a r'çû do pére Jean-Marie Lecomte, qu'èst on pére jésuite qu'a faît tote si carîre au Congo, èt qui nos-a riv'ni volà ine dîhinne d'anéyes, èt il èst fwért sûti, mins minme fwért sincieûs, èt fwért capâbe avou di nos fé comprinde no langadje. Il scrît, il a r'mètu tos lès-èvanjîles en walon, asteûre lès lètes da Sint Pôl, lès psaumes, èt on djoû, i m'a ofri l'Imitation di Jésus-Christ, scrîte pa Jean Bosly. Èt èplaidî a Djiblou, a Duculot, è 1956, si dj' èl tins bin. A pô près, i m' sonne qui c'èst ça, hin. Bone dîhinne d'anéyes. Èt vos nos-aloz lîre on bokèt. Bin oyi, dj'a drové l' pâdje laquéle ça, sins l' quèri, hin. Èt dji toume so « Tûzans al mwèrt », au chapite 23. Divins fwért pô d' tins, vos-ârez fini vosse dag. Loukîz don wice qui vos 'nn' èstez. Oûy, vos-èstez in-ome. Dimwin, i n' dimeûrerè pus rin d' vos. A ponne sèrez-v' mètou d' costé, qu'on n' tûzerè minme pus a vos. Â, l' bièstrèye èt l' deûristé dè coûr di l'ome, qui n' tûze nin mî a çou qui s' passerè pus târd ! Divins tos vos djèsses èt totes vos pinsêyes, vos v' deûrîz dûre come si vos d'vîz oûy mori. Si vos-avîz ine bone consciince, vos n'ârîz nin fwért sogne dè mori. Ci sèreût bin mî d'avou sogne dè fé pètchî, qui di s' houwer dèl mwèrt. Si vos n'èstez nin oûy prèt', kimint l' sèrez-v' dimwin ? Dimwin, c'è-st-on djoû qui n'èst nin sûr d'ariver, èt qui sav' si vos vik'rez co d'mwin ? Èt bin, mèrci brâmint dès côps.